Ka Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, ka music school kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, ha ka sngi Saitjaiñ naduh 10 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Ka pdiang sngewbha ïa phi baroh ki khynnah kiba naduh 7 snem shaneng, ïa ki samla, ïa phi ruh baroh ki longkmie longkpa kiba kwah ban ïoh ïa ka jinghikai jingnang shaphang ka music. Ha kane ka music school don shibun ki jinghikai kum ka guitar, keyboard, duitara, ka bom, ka ksing, ka drum, Indian vocal, western vocal bad Khasi vocal. Kane ka music school ka ju pynïaid ruh ïa ki street performance bad ki concert ha man la u snem. Kum ka dak ka jingai jingshlur ïa ki khynnah kiba wan pule ha kane ka music school. Te paralok baroh, wat nym pat slem, wan ban shim ïa ka admission ha kane ka music school. Ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, AKMTTA, ka la leit kynduh ïa u Superintendent of Police ba dei peit ïa ki kam pynïaid kali ka East Khasi Hills District, u Kamakhya Prasad, ha nongbah Shillong, hadien ba la mih ka jingleh shiliang khmat da ki bor pulit pynïaid kali ba ki kali kamai ba don ïa u registered number Meghalaya ML ki la shah pyndait nap, katba ki kali kamai ba don ïa u registered number Assam AS kim shah pyndait nap. Katkum u President ka AMKTTA, u Bah Rikaldinus Dohling, u la ïathuh sha ki lad pathai khubor ba katei ka jingshah pyndait nap ka dei ïa ki kali kamai Meghalaya ha ki bynta ka Vivanta bad hajan City Hut Dhaba Shillong, katba la shah ban pynïeng tang ïa ki kali kamai na Assam. U Bah Rikaldinus u la ïathuh ruh ba ha ka jingleit kynduh ïa u SP ha ka 4 tarik Lber 2025, namar katei ka jingbym shah pynïeng ïa ki kali kamai Meghalaya, na ka liang u SP u la ong ban sa pynbeit ïa kane ka kam lyngba ka komiti kaba la dep thaw bad kaba la pynkhamti ha ki Additional Magistrate ban peit bniah halor kane ka kam. Hello, para driver baroh kein, nga ngeit phin ym ïasngew ei ei, ym ïasngew phylla mo ïa kane ka jing, ïa u. Te nga ai khublei ïa itu ba ring ïa kane ka video, namar balei ka dei hok ïa ba ngin ring, balei phi shu leh tang met tang ïa ngi. Hato balei ba ngi ngim don hok seh ba ngin kamai ha la ka jong ka jylla, balei ngim don hok seh ba ngin ïeng, balei ngi pynwit seh ïa ka surok ba ïaid kiwei, balei la ïeng shi kyndong haduh kane ka jingibeiñ ki driver jong ngi. Peit ki khap da ka nap ruh kim salia. Nga sngew ban ai khublei shibun ïa ki nongrah nap namar ba i ïoh la ka bainong la jong, na kata ka daw i biang, mynne lei ki khap pathar. Haba phi ïoh bainong ban khap nap, shuwa khap lang ïa ki private ruh, ym dei ban khap tang ïa ki kali stem, namar ki private hi kiba ïeng ki dei kiba shu wan donkam ne lei, hynrei katba ma ngi ki driver kiba ngi ñiah kali kamai, ngi kamai hok, ngi kamai la ka umsyep la jong, ngi khlem leit tuh, namar ngi kamai la ka jong ka umsyep, balei phi bishni ïa ngi, balei phi wan khap tang ïa ngi. Mano ba ai hukum ïa phi ruh ban khap, namar ba tang ka signboard ruh ka warning, no parking hangne khlem thoh. Balei phi shu khap, phi khap beiñ ïa ngi ki tourist, ki kali kamai. Te da pyrkhat bha, ai khublei shibun ïa itu i nongkhap, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi nongkhap. Jingwan jong ngi ha kane ka sngi hapoh SP Traffic ka dei beit ha kato ka jingshah, long ka jingshah leh shiliang ha kaba ïadei hangto hapoh Police Bazar. Namar kito ki kali tourist taxi kiba dei hi na ka jylla jong ngi. Te hadien ka mynstep kaba ki la ïeng ban thep passenger hangto hapoh Vivanta. Hadien kaba 8 shiteng, 9 baje mynta ka mut ki la wan ban klam noh. La wan ban klam lane beh noh na kata ka jaka kaba mynshuwa phi i hi ka don kawei ka parking kaba la don kiwei ki option kiba hangto ban pynïaid ïa ka parking. Te mynta kine ki para doh para sam hi, para driver hi ki la wan hangto ban buh ïa ki kali ban thep passenger, hynrei ha 8 shiteng, 9 baje kine ki police hi ki la wan beh, ki leh ban klam ïa ki. Te ynda ki la mih na kata ka jaka ruh ka long ba ngi pynïohsngew sha u SP ba ynda ki la mih na ka jaka, ynda ki la leit sha kata ka jaka kaba don sha kyndong hapoh City Hut Dhaba, kito ki lynti ter ter kumto, ban ïoh ban ïeng noh ban khapngiah hangto hapdeng sor jong ka Police Bazar. Hynrei ynda ki la ïeng sha kata ka jaka ruh, ngim, haduh mynta mynne, haduh mynta mynne ka dang don beit ka jingklam. Te lada phi kwah ïa ki sakhi sabut ki don kine, kiba ngan pyni ïa phi ki don kumne pat. Kaei kaba jia long kumne pat. Kane ka dei ka sakhi sabut kato pat. Kane ka jia long hapoh Vivanta mo. 1 baje shaneng ki kali Assam ki ïoh ban ïeng katba mon. Ngan sa phah ïa phi kane ka video. 1 baje shaneng kin sa ki ïoh katba mon. Katba i ka kali Assam ha kane ka jaka Vivanta, kali Meghalaya pat, phra shiteng kata baje mynstep ki la shah beh beit, ki la leh ban wan klam beit. Katba ïa kine kali Assam peit, pulit u don to, u don lang. I kali Assam ki, kim beh ïa ki. Te sa kawei ka long kane peit mo, te ka don sa kawei video hangne ruh. Kine dei ki sakhi satar kiba ngi ïoh ban lum mo. Kane ka dei hapoh Vivanta kaba jia. Peit, ka long to. Peit, kine hapoh Vivanta ka dei hapoh Vivanta. To da ïeng kali Assam. Mynta kaei kaba jia i kali ML jong ngi peit. Ngan sa phah shuh kane video. Te ngi wan halor kane ka kam jong ngi namar ba ngi shah klam beit kali jong ki para driver jong ngi, ta ka daw ngi wan kynduh ïa u SP te une u la ong hi ba ngin sa form ïa ka committee kaba ïadei hapdeng jong kane ka traffic ha baroh kawei ka sor Shillong jong ngi. Te kaei pat ka daw trai ba kin khang ïa kane ka kali, khamtam ïa ka kali na sha ngi shapoh ka jylla ban ai lad pat ïa kiwei ki kali khamtam na Assam ba kin ïeng pat ïa ka jaka parking. Just ban rap i block ïa. Kata, rap sha kata, so. Halor kata ka jingkylli jong PM, ka dei balei ba ka long kumta, nga sngew hangtei hapoh ka parking hi ngan mention beit hapoh parking jan Vivanta. Hangto ka don kaei kaei kaba shlyndet, lehse ka don ka jingïasiew, ki don ki briew hangto pynïaid ïa kato ka parking lot hangto ban thep ïa ki kali Assam kaba 1 baje shaneng. Kato ka don lehse ka don ka jingïaïoh pisa lane leh business jongno re jongno hangto. Hapdeng u pulit in charge hangto bad kito ki briew lehse hangto ka don ïa kata ka bynta kaba ki siew lehse, ai nuksa, ki lah ban siew lada ka kali Assam ka wan ban thep passenger hangto ki lah ban siew noh 100 tyngka kawei ïa u pulit hapoh Meghalaya. Lane kumta mo ka jingpynbeit jong ki ka don kum katai, ma ka dei ka business hangto. Ka dei ta ka daw ngi kali sing, kali sing kaba nga ong mynne ngim ïoh lad hangto ban thep wat tang ar tylli kali, ngi shah beh kum kso beit na dum step. Lehse kita ki briew ki dei kiba lah ban ïathuh kita ki briew ki dei kiba lah ki dei. Kyrteng ngam tip pura re, tangba long lada phi leit hi ma phi hangtei mynta phin nang ïohi hi kali hangtei ki dei ki briew kiba kumno. Namar hangto ki don beit kata nga kum ka jingsngew na ka liang jong nga ka long ba ki ïathuh ki para driver hi ka long ba ki don kiba lai ngut ki change, kum mynta sngi ki change lai ngut da kiwei, lashai ki change da kiwei. Te kita ki briew ngam lah ban tip, kita ki briew kum ka jingsngew jong nga ka dei ki briew kibym, kim don wat tang kali kamai ruh. Ki shu wan hangtei ban kamai, hooid ki dei ki para doh para snam jong ngi ngam dei shisha. Hynrei na ka liang ka SP pat halor kata ka kam kaba phi kylli ma ki, u la ai ka assurance ïa ngi ba ngin sa don ka committee kaba ngin ai ka perfect place lane ka parking ba biang na bynta jong ki tourist taxi bad ki private baroh kiba dei hapoh. Sa bynta mynta ka la shna ïa kaba hotel kumba phi i kumta ka long. Mynta kato ka jaka jong ki ki la ker tin. Te ïa kato ngim lah ban tip na kaei ka daw kaba mynta kam ai shuh ban ïeng parking. Hynrei katkum ka jingsngew jong nga ka long ba ngi ki tourist taxi ha man ki jaka hapoh sor Shillong hi ngim don jaka kano kano ban ngin ïeng parking. Hynrei lada ïeng ki kali private pat kim ju klam, katba ïeng ki kali tourist pat hapoh ka sor Shillong hi baroh kawei. Ngi tang ïeng bakla ka mut ka jingshah klam kan long ba ïa ngi. Bad kumba nga ju ïohi kiwei ki video ruh kiba ki la paralok para nongñiah kali kamai ki la send. Lada ka kali private ka don hadien bad kawei kali private ka don ha khmat, ka kali tourist ka don hapdeng, ka mut kim klam ïa kali private, ki klam ïa kali tourist. Kane baroh khoit ka pyni beit tang ka jingshah ban beiñ ïa ki nongñiah kali kamai. Hato ngi ngim don, ngim siew tax? Hato ngim don seh kita ki don ki jingsiew? Kiba bun ki jingsiew, kiba man la u snem ki nongñiah kali kamai tourist hi ki don la ki jingsiew kiba dei ban siew shapoh ka Transport Department. Ïa tu hadien da kane ka jingshah klam ni, ka siew ne ka fine ne la lo. Ki don kiba ngat bapli peit. Ngi mynstep ngan ong ïa phi kaba jia, ngan pynshai khyndiat mo. Halor kato ka jingwan thep passenger jong ngi hangtei ki parking hapoh Vivanta hangtei ka marsyndah jong kato ka hotel. Haba ngi mih na ïing ngi kum ki nongñiah kali kamai da ka jingphuh mut phuh mat, da ka jingduwai phirat ngi wan mo na ïing ban leit shatei ka jaka ba ngin ïoh thep passenger. Namar katei ka dei ka ïew bah ïew san kaba ngin ïoh ki passenger ban leit airport lane Guwahati. Te ngi ki para doh para snam ne ki para driver hi baroh khoit ngi leit hangtei da ka jingkhuid mynsiem lane ka jingkmen mo ngin ïoh shisha ban ïoh kamai mynta ka sngi. Hynrei da ngi leit hangtei ka kylla khongpong, ka long ba lada ngi poi hangtei ka jaka bun ki para lad, para driver jong ngi hi ki shah fine 500, don kiba shah fine 300, don kiba shah klam. Kiba shah klam kumta ka mut ki hap ban leit shapoh Sadar, kin hap ban siew ïa ka 500. Teng teng 1000 ka don kum kita ki para doh sa. Lehse dang don kiba shah fine bun ïa kata ruh ki para driver jong ngi kim pyntip sha nga. Te halor kata ka jingeh ka long ba ngi wan ban mih ha u SP dei ban pynbeit halor kata ka kam ka. Kane le ka jingshah klam phi ong. Ïa kane ka jingshah klam ne ka la long 100 sien, la 200 sien ka jingshah klam. Hynrei em pat don hi ba mih na ka liang ka government lane kita kiba dei peit dei khmih ha kaba ïadei bad mo kiba peit ïa ka aiñ kaba ïadei hapoh Traffic Branch hi ban ong ban wan ban ïarap lem ïa ngi ki nongñiah kali kamai, ki kam don re kum kata na ka liang government. Te nga kyrpad ruh hangne na ka liang ka Home Department ruh ba sngewbha pyni lem ïa ngi ki para doh para snam kiba kamai jakpoh da ka kam ñiah kali kamai. Ïarap lem ïa ngi, ym ngim ong tang ïa ki nongñiah kali kamai tourist, hynrei ruh ki local taxi ruh kiba kamai bapli hangtei hapoh Bursajah katto phi ïa ki don. Te nga shu ong tang khyndiat ka long ba na ka liang ka jong ngi ka long ym dei ba nga kren tohmet ïa ka sorkar, ba nga ïohi kaei ka jingleh ka long ba ki shu ïaleh beit ban wad dohmet ne dohkshong ba kin myntoi ïa ki shimet, lehse ka sorkar kan long kumta. Hynrei ngi shu kyrpad na ka liang jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ba phin leh ei lem ïa ngi ban ïarap lem, lada phi lah thaw ïa kata ka komiti halor ba ngi lah wan mih bad u SP jong ka traffic, Prasad, S K Prasad. U la ai ïa kata ka ktien ba ngin sa thaw ïa ka komiti ha kaba ïadei ïa kine ki parking lot bad ki tourist taxi bad ki private kumjuh. Hato ka la biang sha phi, phin ïakynduh tang ïa tang u SP? Ïa u SP mynta ngi la ïakren halor kata, namar ba u ruh u la ai jingmut ïa ngi, lada ngi shu leit beit hapoh MUDA lane ki municipal ruh ka la khapñiah eh mo. Te mynta kaba donkam ïa ngi ka long ba u SP u la ong ba ap shuwa ban da dep kane ka session un sa thaw ïa ka komiti. Te kata ka komiti kaban khlieh lano ngam pat tip, hynrei katkum ka jingïohsngew jong ngi mynta ka dei i Bah Ronnie Wahlang, itu iban leh, iban khlieh ïa kata ka komiti ban ïa pynbeit halor kane ka parking lot kaba ïadei ki tourist taxi bad ki private kumjuh. Te mynta phin dang ïa ap ïa kane ka komiti ne la thaw da u SP? Ho, ngin nym ap, hynrei ngin nang leit hi, ngin nang leit ban mih shapoh DC office ha kaba ïadei bad kata ka jaka kaba ngi pan ka temporary parking lot mynta ka jong ngi nongñiah kali kamai tourist. Te nga sngewthuh pat ba phi ong la thaw ïa kata ka komiti, te haba ïadei bad kata ki briew phi ong ba ki ïashim pisa na kita ki